ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓝꓸ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓢꓳ ꓖꓶ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ꓾ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓙ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ 120 ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓯ ꓩꓴ ꓡꓯꓸ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓖꓶ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲ ꓒꓬꓼ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓓꓰꓽ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻˍ ꓥꓳ ꓟꓴ꓾ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓷˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓚ ꓬꓲꓼ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓪꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓻ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓟꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓕꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓪꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓫꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓶꓻ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ꓿ ꓢ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓐꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓵ ꓟ ꓡꓰ ꓶꓻ ꓡ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓕꓱ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓦ ꓐ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓒꓬꓽ ꓩꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓪꓴꓸ ꓛꓲ ꓖꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓯꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓜꓯꓼ ꓡ ꓪ꓿ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓽ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢ ꓶꓻ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓗꓪ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓓꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓢ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓒꓬꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓑꓴ ꓣꓱꓽ ꓓꓯ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓑꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓖꓰ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓤ꓿ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓴꓽ ꓙꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓢ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓔꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓐ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ 120 ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ 120 ꓚꓱꓹ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓕꓴꓽ ꓒꓲꓽ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓶ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓬꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓛ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓘꓳ ꓐ ꓡ ꓟꓶ ꓶ ꓥꓳ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓘꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓘꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓫꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓦ ꓡ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓦ ꓤ ꓮ ꓑ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓖꓪ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓚꓳ ꓑ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓡꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓴ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓘꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓘꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓫꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓤ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓤ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓸ ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓠꓲ ꓢ ꓗꓸ ꓦ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓙꓰ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓬꓽ ꓡ꓿ ꓮ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓶ꓿ ꓠꓲꓹ ꓐꓬꓱꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓬꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓶ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓸ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓖꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓒꓬꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓒꓬꓽ ꓡꓳ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓶ ꓥꓳ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒꓬꓽ ꓔ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓯ ꓚꓵ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓒꓬꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓪ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓓꓰꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓔꓯ ꓗ ꓠꓹ ꓒꓬꓽ ꓔ ꓥ ꓗꓪ ꓒꓬꓽ ꓖꓪ ꓠꓹ ꓔ ꓥ ꓗꓪ ꓖꓪ ꓗ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿